Марша догӀийла, Махьар ву шуьга вистхуьлуш. Таханлера вай къамел «молла», «хьехархо» боху шина дашах лаьцна хир долуш ду. Маршалла ду шуьга. Дика ду тӀаккха. «Молла», «хьехархо» боху шина дашах лаьцна вистхила лаар ду-кх суна тахана. Молла хӀун бохург ду, хьехархо хӀун бохург ду? Тахана дуьххьара ас дийцаре доккхур долу дош молла боху дош ду. Молла хӀинца хӀунда лелош ду? ХӀинца цхьаболчарна молла тенан лело метта ишколахь берашна, дешархошна хьехаш волчунах олу метта, дешархошна, берашна Ӏамош волчунах олу метта цхьаболчарна. Амма вайна хӀинца цхьа хӀума билггал хаа дезар ду. Амма цкъа ас масал далор ду. Масала, бер цӀа до хӀинца, я ваша велахь, я бер делахь, бер цӀа до ишколара. Бер цӀе Ахьмад ю алахь, хотта нана бере: «Ахьмад, тахана шуна ишколахь волу молло шуна дика Ӏамийрий?» олий. «Я ишколахь волу шун молла дика вуй шуьца?» олий, хотту-кх цхьаболчара хӀинца наноша. Амма хӀинца вайна цхьа хӀума хаа деза, ас муха аллехь, молла берашна, дешархошна Ӏамош волчунах олуш дац, кхин хӀума ду молла. Нохчаша молла хӀунда лело хӀинца? Молла нохчаша устазах олуш ду. ТӀарикъат молла вуй, цунах олу нохчаша, тӀарикъат устазах. Дин шайхах эр дуй вай. Дин шайхах олуш ду нохчаша молла. Дин хьехаш волчунах олу молла. ХӀинца молла хӀинца вай долчохь, хӀинца Иорданехь, вай юккъахь цхьаболчара хӀинца лела хӀунда до? ХӀинца и хаа дезар ду вайна. Молла вуй, хьалха нохчашкахь дукхах долу Ӏилма дин Ӏилма хилла. Дукхах болу Ӏилманчаш дин Ӏилманчаш хилла, дин Ӏилманхой хилла. Нохчийн юккъахь долу, даьржина долу Ӏилма дин Ӏилма хилла. И хилла нохчийн коьрта Ӏилма. Цхьа хан тӀекхачча хилла нохчийн дин Ӏилма коьртаниг долуш. Массо а хӀума динца долуш хилла нохчашкахь. ХӀинца вай схьабаьхкинчара и лелош хилла и. Молла ву, молла ву, молло, масала, дин хьехаш хилла шайн дешархошна. ТӀуллаб Ӏилмин дуй, Ӏилма дешархой буй, дин дешархошна, цо шайн хӀинца, шайн Ӏилма Ӏамош хилла-кх цо, шайн дин Ӏилма дуй. Иштта схьакхаьчча вайна, молло хӀун аллий, молло шуна тахана хӀун Ӏамийний, молло шуна тахана хӀун хьахний бохуш. Дика ду хӀинца. Молла хӀинца хӀун ду кхийтий вай, хӀунда дола делла кхийтий-кх вай. ХӀинца молла хӀун бохург ду? Бакъ хӀинца цуьнан бух хӀун бу? Нохчийн устаз, тӀарикъат устазах олура и, дин хьехаш волчунах олура. Молла хӀун ду хӀинца? Молла тенан лелош ду? Молла бух, хӀинца молла боху дош Ӏаьрбийн маттара далла ду. ХӀинца молла-м иранеш лело, туркош лело, нохчаш лело, суьйлиш лелош хила тарло, цхьа суна суьйлиш лелахь. ХӀинца молла боху дош Ӏаьрбийн дашах далла ду. Молла Ӏаьрбийн маттахь мавла дош ду. Мавла ду и, мавла, мавла, молла. И дош иштта дола делла ду. Мавла хилла и, мавла, мавла, мавла. Ала тӀаккха молла хилла, иштта хилла ду и схьагарехь. ХӀинца мавла бохург ду Ӏаьрбийн маттахь, мавла. Мавла эла ву, эла хӀун ву хьуна? ХӀуманан да ву. Лакхарчу даржехь верг вуй. Лакхара даржехь верг а эла ву. Нехан коьртахь хуьлу-кх и дукха хьолахь. Нехан коьртахь хуьлу и дукха хьолахь. Иза эла ву, хӀинца элах лаьцна ду и. Ӏаьрбийн маттахь аьлча саййид бохург ду и. Цунах далла ду и. Ӏаьрбийн мотт тӀекхаччу хенахь бен далла дац молла боху дош. Дика ду тӀаккха, хӀинца цхьамма хоттур ду соьга. Молла олуш ца хилча цунах, берашна, дешархошна хьехаш волчунах молла олуш ца хилча, хӀун эр ду вай? Суна хьоьга чӀогӀа баркалла ала лаар ду, баркалла хьуна аларна, хаттарна. ХӀинца вай шолгӀа дош дийцаре доккхур ду-кх тӀаккха. Хьехархо боху дош. Вай шолгӀа дош, ас ма-алле, хьехархо ду. Хьехархо дош хӀинца хӀун бохург ду? Нохчаша хьехархо лело ишколахь хьехаш волчунах. Ишколахь берашна Ӏамош волчунах хьехархо олу. И хӀун бохург ду? Хьехархо хӀинца ши дош ду, цхьа дош дац. Хьехар ду, хо ду. Хьехар хӀун бохург ду? Хьехар хӀинца хьехарх лаьцна ду и, хьехарх далла ду и. Хьехар хӀун бохург ду? Масала, хӀинца хьехар, бер ду алахь, беран хьеха ахь, хьеха ахь, берна хьехар ду. Хьехар пайда болу хӀума дийцар ду. Пайда болу хӀума дуй? Пайда болу хӀума алар, пайда болу хӀума гайтар, пайда болу хӀума дийцар ду хьехар. Дика ду тӀаккха. И хьехар ду, хо хӀун бохург ду, хо? Хо нохчаша дешан чаккхенгахь дилла. Дешан чаккхенгахь дилла бохург ду хьуна. Дош чекхдолуш диллаш ду и хо боху дош. Дика ду. Хо хӀунда лело нохчаша? Хо адам я стаг бохург ду. Цунна лелош ду и, адам стагана лелош ду и. Адам стаг гайтархьама ду и, адам стаг вуйла хаийтархьама ду и. ХӀун бохург ду и? Кхин билгал доккху ас. Масала, хӀинца вай гуттар санна масалш далор ду и. Нохчийн маттахь аьлча, ала дашна, хӀинца цхьа хӀума эр ду-кх ас. Мохк бу ала ахь, мохк буй хӀинца, латта ду, мохк бу, нах бу оцу махкахь бехаш. Нах, мохк бу хӀинца. Оцу махкахь вехачунах хӀу эр ду вай, вехаш волчунах хӀу эр ду вай? Махкхо олу вай. Мохк бу, махкхо ву. Дика ду хӀета. Кхин цхьа хӀума ду хӀинца. Урдун мохк бу-кх вай, Урдун ю-кх вай хӀинца, Иордан бохург дуй, Урдун ю. Урдун ю, Урдунехь вехаш волчунах хӀу эр ду вай? Урдунхо олу вай. Кхин хӀу ду хьуна? Дешар ду, дешар, дешар. Жайнаш тӀехь ахьана, жайна лаца дешар ду-кх, дешар. Дешар ду. Дешар, хӀинца ахь адам хьо хӀинца дешаш верг вуй, дешаш волчун тӀе цхьа, дешаш верг вуй, дешаш верг вийца вал-кх хьо. Дешархо ву олу ахь. Дешар ду, дешархо ву. Дика ду тӀаккха. Кхин хӀу ду хьуна? ХӀинца кхин цхьа дош ду вайн дика довш. ГӀала ю, гӀала хӀу ю хаьа-кх вайна, гӀала. ГӀала ю, гӀалахо ву, гӀалахо, гӀалахо. Цхьаболчара хӀинца нохчий вайнахалахь лелаш кхин цхьа хӀума ду. Хан меттана цхьаболчара гӀа дилла, масала, пархато олу цхьаболчара, кхиболчара паргӀато олу, паргӀато, пархато. ГӀалахо ду и хӀинца дош. Вайнехан маттахь, вай нохчий маттахь, вайнехан маттахь наггахь ас ма аллара гӀа хуьлу дела. ГӀалахо ала меттана гӀалагӀо хилла, иштта хилла-кх и дош, иштта кхолладелла дош ду, гӀалагӀо, гӀалагӀо. Дика ду тӀаккха, хӀинца иштта кхин масалш ду вай шорта. Хо, дешархо, махкхо, гӀалахо, гӀалагӀо. Кхин шорта дешнаш ду вай, иштта дийцина девр дац бакъдерг аьлча. Дика ду тӀаккха. Мол, хьехархо, мол, хьехархо. Юккъахь ерг йоккха башхалла ю, шуна ма го. Вайн массарна а ма го. Мол устазах, дин, тӀарикъат шайхах олуш ду. Хьехархо берашна, дешархошна ишколахь хьехаш волчунах олуш ду, Ӏамош, царна Ӏамош волчунах олуш ду. Церан юккъахь ерг йоккха башхалла ю. Цундела вай мол леладан мегар дац, вай хьехархо ала деза берашна, дешархошна Ӏамош волчунах, хьехаш волчунах, хьоьхуш волчунах. Дика ду тӀаккха. ХӀокхунах лаьцна долу къамел ас хӀокхахь дӀадерзор ду. Дика ду тӀаккха. Ас хӀара дӀаерзале гуттар санна, суна шуьга цхьа хӀума ала луур ду. Нагахь санна хӀара видео шайна хаза хеттехь, хӀара видео шайна дика хеттехь, хӀара видео шайна тайна хеттехь, я шайна хатта лууш дош делахь, я билгал доцуш хӀума делахь, я цхьа дош делахь, ас ма аллара билгал доцуш, хаа дезаш дуй. Суна аша хӀокху видеона, хӀокху канална бухахьа комменташ яла ар ду. ХӀунда ас шуна иштта нагахь санна видео яккхийша хилахь, видео яккхархьама. Кхин цхьа хӀума а ду юкъа тоха дезар долуш. ХӀара вай мотт хьоме бу, хӀара вай мотт хьомсар бу, хӀара вай нен мотт бу, хӀара мотт вай бакъо ю, вайна Ӏама, вай бакъо ю, вай мотт. ХӀара вай мотт болу дела, вай нохчий долу дела. Цундела ас сайна ма хуьла, хан хене мел ели, хӀара видеош интернет чу йохуш, чу йохкуш хӀума дийр долуш ду. Шун тӀехь дерг хӀу хир ду хӀинца? ЛадогӀар хир ду, ладогӀар аьлчи, ладийгӀар хир ду, ладогӀна ца Ӏаш суна ладийгӀа лаьа аша. Пайда баржархьама. Шун чӀогӀа ладегӀаш тӀера дац, масуза ладогӀа дезар долуш ду. ЧӀогӀа пайда балархьама. ЛадийгӀар ду, ладийгӀар ду шун тӀехь дерг. Хьовсар ду, хьийсар ду, хьийса деза шу хӀокху видеога сих. Пайда балархьама. Кхин хӀу ду, нахалахь яржъяр ду. Нахалахь вай хӀара видеош яржъя езаш ю вай. Вай мотт болу дела, вай мотт вай бовйта безаш бац. Вай бакъо ю вай мотт бовзар, вай мотт Ӏамар, вай мотт муха бу кхетар, нийса цӀена муха бу буьйцар бу кхетар, хаар вай бакъо ю и. Цундела хӀокху канална а, хӀокху Facebook агӀона а суна лайк е, шер е, канална а сабскрайб е. Дика ду тӀаккха, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.